Nitâk thusua ngaihaw zosia la bawn chau in nitâk pha. Tuni tarik 12 January, kum 2025. Nitâk thusua la ngaikhawm kit tai tiu. Manipur Chief Minister Biren Singh in Manipur sung ah chamna a umna ding ah CM chun Manipur Naga haw kiang in panla dingin tepna a bawl hi. A chiasa Saturday nikhua chun Manipur Chief Minister Biren Singh chun Senapati District sung ah Maram Bazar mun ah development project foundation stone hong thakna nei in, zia kikhawmkhawm haw kiang ah chun Naga puitu haw leh kochuam puitu haw'n hat tak ah pan a lâk ua, a chiasa May kum 2023 a pat Meitei leh Kuki namte ni kikâl ah gâl hung um hi sukbei hi henla, kicham ding ah masang ah Manipur hinkhua chu a thak ah mangkhawm kit thei leh tin doisakna leh tepna le a bawl ngal hi. Zani nitâk lam dâk 3 PM vêl in Guite Road Mata Multam Konol lam kawi lai tak ah Tata 407 mihol pu Kângkâp pat hung kipan tyre puncture ziakin lampi khâk tan in lam lian lai in a kisik puk in, gari chung ah chuangte bit leh dam tak in a um ui. Thoubal District sung ah Eira pukpite'n ban bawl kit uh. Meitei thingnuai mi haw sum demand a hatna kâl uh Arambai Tenggol militant haw leh amahaw tilo gang party haw'n sum demand a ha bawl ziak un thil zuak business bawl haw'n tuni khua in ban a la bawl kit tau. Tuni ban chungchâng ah Lingmei Naga Council tawh makhang ah kihona kinei chu bangmacha resolution um lo in ban hi a ngaipa bang ah chia tha dingin thupukna a la bawl kit ui. KZDC vaisai nuai ah khawsung kivaihawmna thupukna naksak lo a um chun education line tawh kisai ah zia bep chu lei lo ah a dang dang KSO, ZNT in buaipi talo dingin chinste'n Mansi khawpi ah juntate KM KIA te'n a la bulu un, kisurrender ut lo in gamlak in a la jam u. Junta sipaite a kikulna mun uh KIA te'n zani ah chun a va bulu kit un, tampi a la man un, tampi le a la that kit bawk ui. Meitei actionte tawh kikâptua buai vengvung hilo maleh hinle, nisin ah Arambai Tenggol a lût ding kibelap zing. Tunin le unit 22-te kiang ah pasal hun khu ku ki khat lampi nasepna chia tha zing nalai ahi ziakin, lampi hi a kikhâk in, ku tawhbang hetsakna thusuak a hung kinei kit masia, lampi hung hawl lo dingin hetsakna a hung kinei e. Control Room 6909532140, LPC Control Room. Masang a le ka chana ka haw tawh Leilawn khuavai phei hi khumipite tawh a la kichu zing un, government case a le a la kihêk un, ahinla chawmkhat a la kichawl un, tu'hin Meitei gâl a hung pawtdaw hin, hun lemchâng a lai in pat thak in case a hung bawl khum kit uh ahi. Israel Defense Minister Israel Katz in Donald Trump US President dia lâklût ahi ma ngei ah Hamaste zosia leh a thakpi uh sukchimit ding ah thupiak bawl. Zani sûn lam ah Kerem Shalom ah siren sukpûk ahi ziakin Gaza Strip sim lam ah kipat kâpdaw a um rocket khat kâp thâk in um. Zani Israel in Gaza Strip sung mun nga a bulu nau Philistine mi 32 in thina a tuak un, mi 193 in liamna a tuak ui. Israel khut ah thizat ahileh mi 46,531 in thina a tuak un, liamna tuak ahiu leh 119,571 tingta in a gen ui. Israel in airstrike Dibaa khua a kâpna uh mi nga in thina a tuak un, mi li in liamna le a tuak kit bawk ui. Chan chu tuni tâk â ding ah news i hung ngaithâk thei ui ta'n tin, entute la bawn un um nuam leh mangpha.